Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Red Wings авиакомпань Элстәс талдан үзгүр бас нисхмн. Суперджет лайнерар Әрәсән хотл балһснд биш, 2014-гч җилин Олимпийск наадна хотл Сочи балһснур бас нисҗ болҗана. Түрүн рейс Хар теңгст амрхар бәәх улсиг така сарин 1 шинлә аһарар күргхмн. Долан хонгт хойр дәкҗ: сарң болн бембә өдрүр нисхмн. Билет экләд хулдгдҗана. Хаалһд утдан 1 час 20 минут нисхмн. Зунар эклҗәх нислт зунар чилшго. Теңгсүр самолетар һаха сарин 30 күртл күрч болҗана. Элст — Сочи хоорнд 2018-гч җиләс авн 2022-гч җил күртл зуна цагт аһарин залһмҗ зогслго кегдҗәсмн. Эн цагин кемд 12 500 күн нисмн гиҗ тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министерств зәңглҗәнә. Урднь Хальмгин Толһач Бату Хасиков Элст — Сочи авиарейс секгдхмн гиҗ урдас зарлҗ, Хальмгин хотл балһсна аэропорт капитальн ясврин хөөн талдан чигн һазрур нисхдән белниг болн пассажирмудын то өссн тускар келсмн. «Мини бизнес» тутлң мөчн сарин 25-нас авн 28 күртл «Азбука предпринимателя» тренингд орлцх үрвр кеҗәнә. 25 нас күрсн социальн баһ наста арһлачнр эн зура дассн кемд Хальмгин экономикин болн хулд-гүүлһнә министерствас эврә кергән делгрүлхд грант авч чадҗана. Әрәсән нарт-делкән һәәхүл-форумд «Иргч цецгүдәр ирг өргн» фестиваль цааранднь давҗана. Энүнә һол бахмҗнь орн-нутгин регионмудын тооһар 88 цецгүдәс тогтсн ик композиц болв. Онц цецгүдин һәәхүл регион болһна өвәрциг цецгүдәр үзүлҗ, нүднә хуҗр болҗ, мана орн-нутгин регионмудла шин таласнь таньлдулҗ, соньн тоот медҗ, зурган цоклх сәәхн орм бүрдәв. Хальмгин композиц сойлын болн обществин ни-негн бәәдлин делгрлт болн эврә авъясмудт өсч, оюни зөөр хадһлҗ йовх мана нүүдл авъяста улсин иргч медүлҗәнә. Эн седвәрәр инсталляцин келн улсин өвәрц үзүлҗәх әңгәс тогтв. Цуг мана орчлң үзүлҗәх ик өндр үүдн болҗ тогтсн цецгүд дотр бәәх бичкн үүдн болсн цецгүд күүнә өвәрц бәәдл, үйнрин залһмҗ болн сергә темдглҗәнә. Фестивалин бүрдәһәчнр сән гисн цецгүдин һәәхүл шүүҗ автн гиҗ үрвр кеҗәнә. Энүг russia.ru сайтын «Иргч цецгүдәр» әңгд кеҗ болҗана. Хальмгт һазр көдәрлһиг сөрлһнә көдлмш цааранднь давулгдҗана. Көдлмшин багт Лагань балһснд 512 гектар һазрт мелиорацин төсвс күцәлһиг шалһҗ, давулсн фитомелиоративн көдлмшин чикиг үнлв. Күцәсн шалһлтын керг-үүлдврмүдин ашар кесн көдлмш ил бәәх элсиг батлһна технологическ зурала ирлцҗәнә. Хамтхасн уга җузгун сәәнәр урһҗ, селәнә эдлврин һазриг хагсу салькнас далдлҗ, көдәрлһнә делгрлтәс харсҗана. Урһмл урһасн һазрт чик бәәнә, суулһсн тәрән сәәнәр өсчәнә. Региона селәнә эдл-ахуна министерствд дәкәд нег темдглсәр, субсидь селәнә эдл-ахуна һарһачнрт өгх шин зокалар фитомелиоративн көдлмш кесн хөөн электрическ хаша кеҗ, суулһсн урһмл бичә үртхә гиһәд, хорхаһас саглһна көдлмш бас күцәхиг зөвтә. 2025-гч болн дарани җилмүдт агрофитомелиорацин керг-үүлдврмүд таңһчин Лаганя, Хар Һазра, Үстин болн Яшкулин районар кегдхмн. Хальмгин селәнә эдл-ахуна министерств дәкәд нег тодлҗана: компенсац авхин төлә кемр фитомелиорацин көдлмш кесн туст чик биш зәңгс орулхла, бәәх йосар селәнә эдл-ахуна һарһачнр дааврла харһхмн. Пермь балһснд бүс бөкчнрин сөрлдәнә Әрәсән чемпионат залу болн күүкд улсин дунд давв. Нарт-делкән чемпионатд орлцхин төлә Әрәсән 30 регионмудас 300 һар спортсменмүд дөрлдв. Хальмгин хамцу командд Санҗи Каруев, Леонид Савхаев болн Сергей Манжиев орлцхав. Аштнь Сергей Манжиев сул бөкәр һурвдгч орм эзлв. Леонид Савхаев 62 кил күрәд уга багт классическ янзар цаһан мөңгн ачлвр авв. Санҗи Каруев болхла негдгч орм эзлв. 90 кил күрәд уга бөкчнр дунд классическ янзар әдл бөкч уга болҗ һарв. Ода Савхаев болн Каруев Әрәсән хамцу командын тоод нарт-делкән чемпионатд орлцхмн. Марһан Моңһлын Улан Баатр балһснд 2024-гч җилин ноха сарин 1 шинәс авн 4 күртл давхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд бәәтн, харһий.